Pēteri, waidinnais, kwēi tū assei. A, widātwei ka nika. Gatwi, gatwi. Sta ast Gdynia. Adder, nu, stwi perarwi nika ni ast per tūlin interessantai pawīstis, beggi sta ni ast centran, adder stas, nu, tīt pagarbis, biskin pagarbistan. Stwi as buwīnuns, kaddan as studīwuns en Gudanitu, as stwi buwīnuns per 2 mettans. Spārtai tūlin paustā kuljai stwi. Oho. Ast garrjai. Be ka paustā kuljai be tīt tālis, sta ni ast per sargu. Tēt ka, paustā kuilis mazzi pereītwei en gatwin? Ka tū bilāi? Paustā kuilis mazzi pereītwei en gatwin? Jā. Aha. Jā, akiwīstai. Tū subs widāwuns anga tēr kīrdiwuns wisawīdiskans gerbikans? Tū subs widāi? Jā, akiwīstai. Bēi tīt, beggi as turīwuns pra šan meddin praēitwei, kaddan as studīwuns be etwartinnuns si ezze studīsnai prei majjan buweīnan, ni? As turīwuns pra šan meddjan praēitwei. Aha. Be deznimai bēi tīt, kāi bēi paustā kuljai pagār min, 10 metrai. Sen maldans paustā kuljins, sta zentli, kāi as bijāwuns, kāi tenēi mazzi atakītun min, ni? Nu, kāigi reāli stwen bēi sen tennans? As tīt, as segīwuns ainuntkawīdan kalsan, kāi tenēi waidīlai, kāi as asma, kāi tenēi ni ast agresīwan, tenēi ēit preīpaus staddan. Aha, aha. Tēt kawīda, tū krikstuns anga ka, anga sen rānkans wa tēt? Nu, jā, tīt, tīt, tīt. Aha. Klapuns sen rānkans, aha, eīsku. Jā, jā. Be tenēi tīt prastai widāwusis, kāi ast ainuntkawīds zmūi, be staddan tenēi ēit preīpaus, tenēi ni kwāi problēmans, be as dīgi ni kwāi. Aha. Nu. A stwi, mazzi būtwei, stas stadiōns, ni waīda, kāigi prūsiskai sta bilītun. Stwi ast spīlitan spōrts be tīt tālis, ni? Stawīds stadiōns. Be stwi ast Arka Gdynia, stawīds klubs, futbalas klubs. Be tenēi ast en pirman līgan, pōliskan līgan. Tīt ast zuit labban. Aha. Zuit labs klubs. Nu, as nika ni waīda ezze futbōlan, tēt ni mazzi gērdautun. Nu. Pirmā līga ast labban. As dīgi. Nu, nu, nu. Nu, as tēr waīda ezze stan, kāi ast Žalgiris. A tūls nika ni waīda. Žalgiris man tēr waīda en duplu. Jā, en duplu, jā. O, be stwi jūs ni widītei, beggi ast per timran. Stwi ast stawīdan deīktan per katans be sunnins, kawīdai ni turri swajjan buttan. A. Tīt, nu, ni waīda, kelli ast, mazzi būtwei 200 zwīrei. Be spārtai deznimai stwi dukja. Beggi, nu, šai zwīrei ast tīt, nu, ni skīstan. Aha, stwen smirda, anga ka? Smirda, jā. Aha. Šandēinan ni, adder deznimai bēi guzis jāu stan. Aha. Nu. Uf. Asma per debīkan, per stāran, mennei ast brendu ēitwei. A tū spārts dīwai teinū ēisei, jā? Nu, as tīt bandāi zuit dīwai, beggi ast tāli. As kwāi dīwai praēitwei stan. A subs septiks wīns būlai ainuntkwēi en gatwei anga en buttu? En buttu, prei majjan ginnin, tāns turri aīnan stubban, tīt perarwi, beggi tāns buwinna sen dabber dwans kolagins. Nu, stesse paggan, kāi perarwi tēmprai stwi ast. Tīt, as turri stawīdan buweīnan, kwēi ast dwāi stubbas. Nu, be akiwīstai dīgi tualāti, i tīt tālis. Adder, nu, sta ast 40 metrai. Stawīdan buweīns, ni? Be sta kaštujja en Pōlei per aīnan mīnsin zūrgi 3000 zlotys. Adder be normāls zmūi peršlūzi tēli. Tīt sta zentli, kāi aīns zmūi tēr per buweīnan turri dilātwei, be ni per īdin, ni per kittans pawīstins. Nu, nu, nu. Nu, perarwi tēmprai dīgi, teinū en Gudanitu ast tīt kāigi en Waršuwai. Aha, nu jā, stūrnu. Nu, tēt prawerru aupaltun labban dīlan. Nu, akiwīstai. Ik aīnunts, nu, šis māis ginni, tāns ast mukinewis. En universitāti anga en skūli? Ni, en skūlei. Tāns mukinna kašūbiskan billin. Oho. Per malnīkans. Labban. Nu, tāns pirwai ginuns ideālai grāfis, ik tāns mukinewis be en skūli. Nu, en Pōlei mukinewjai ni peršlūzi tūlin. Tenēi perarwi. Ast, nu, ast walnan būtwei skīstintajs. Aha. Prei dafni nikāi mukinewis. Tēt en skūlei mukinewju ni plāti, jā? Ni, ni. Nu, sta ast normālai, stawīds mukinewis, kawīds ast malds. Aha. Tāns peršlūzi mazzi būtwei 2000 per aīnan mīnsin. Aha. Pōliska minimāla platīsna ast 1500. Sta zentli, kāi mukinewjai peršlūzi tēr biskin tūls nikāi minimālai ast mazīngi en Pōlei. Kelli sta būlai sen eurans, interessanti?